ASP Cosmas Lugajo lo epolokit aiŋic na imusagon kere ko polis nako Kumi kede Julius Egwapu apolokiniton ipolisin ko Mukoŋoro kes abalas ebe epote kesi ainyikokin aiŋic toni arocun ikapilak lu aiarete Robert Aŋulo. Cannot talk much on the matter which is under investigation. Just, our intention is very good to keep calm. Ni lipion iduce be mam ilosete icwe, icwe da bubere musageje wanyute suli kamita. Mam icwete iŋarakis ayaun akiro etetenasi mam oni kota subali tiaŋ. Tejibore kaine silinoi. Wan ba aboŋor asonya. Mam erai, mam abala bitelelete nuso. Ka esida kere mam kwana yuwara. Esu ŋesi ŋaren takwapuna konyi ŋaren teso pona lo. Ari ŋaren no pona lo mam iŋarakin oni. Ijen oni di yarona kwap. Nera no ejai ŋun esatumuna kucaka, ejai ŋun. So akoto ŋa elipesi napakina so ituŋa kasi lo siŋaren eja akiro eyautu. Esera Omulala elopet ere kede aujo na aarakino Aŋulo, lo apotu ipolisin ikamasi aberuke kanu aiŋarakin aiŋic emusago, ŋes abala apeleikinitos aarak aidupor ekaleke. Ejepeta ŋes ajepejepe. Aituko sirwalan ni sirakan ni ejepeta ŋes akanida ni. Ituŋa ipone lo ikotototo ituŋa aja anu adumun emusago. Epedorete ayaŋuna ayaŋuna tese ayaŋuna ebikakina wuyuko. LC1 lolua Samuel Omedel ŋesi awomit ebe amari alupok ŋesi itolomunit earit lo epipil korai lo sodit atakanun otoma atutubet ke. Alebudos ŋerukosi tiutese ŋol ŋisa lulu edo laton olimte bon mulal iŋarakina aŋo. Ogienosi mono mam eokile nikane. Tiunosi mono be ikbas kui kurukuru kiedones da elopet etogo. Ekere ŋesi togo itiudones bon be iruo kwani iboro kiŋa. Kwek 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 kwaen. Nesi kapetwen la bele mam erikodi lero no nyou kwaen mam ŋa ajen on tidis bore. Ecelas lem lo atwan kede ikeinacan nanu alupok atotokec. Ketwan apapa kec, ejai alupok nopono nana atotokec, ejai alupok nopono korai kes, oraun lo atwan emusika, ogwela lo atwan nuke kere, onyoun alo isusipiu lu amuria. Oboŋu lo atwan ekot agwelar alupok atutu, ogirete inacan, ogiar ŋun erianin. Pedo sa adumun so, tipika lo atwan eperiorot, eselope aper boda awijan eja sa ituk. Abare ŋebe nye sa ainyaŋana, revenge. Ijeni oni ituŋa lu isomari sa kiro nu, akone ŋa eŋit opeti boy. Mam oni ijeni. Ti kwani ituŋa ekereta akeret be mutan, ara ki ituŋa lera lu atutubet an etwele yare twete sa edopet atutubet, mam ere kon tweti. Apotu ituŋa da inerata. Kidiŋ ose edope kediara eŋalaro. Piuta se daun se ainyama anyuno ŋote asa iperini ikoku. Okier nija kiukilen koreje bi ipuputo ses da be kupan kupan arakin ŋai. Aŋulo ŋin orot okidi. Erai nu ileic aboŋo ba ateker aboŋor kau aisonyakin kwape kolo sek. Aitub etuŋanan bala epege, aitub etuŋanan bala akinei. Erai ibore yen mam ebus. Apupi ŋa apipilu naarai mam Aŋulo edio twan ecelito tor aparasia ŋun kere. Dimarai ationis naarai okale kec kulepek elomutor ationis ene takadikis epon. So ibore ice mam ejok ainakit ituŋa amamut ainapakina. Ajok ko larai tiopatana inerunete akirot aciar ejam ejatomo kal itemonokinete. So ainakit sa abuonokin bala atwanare kanatan erau okale nepen ejai. Kanwa TV East, Tolbert Edaiti, ko Kumi District.